De norte a sur, de este a oeste, ganaremos esta lucha, fuerte y resistente. De norte a sur, de este a oeste, ganaremos esta lucha. Gobierno asesino que matas campesinos. ¿Se sienten derrotadas? ¡No! Entonces uniremos nuestras fuerzas. ¡Viva! ¡Viva Juanito Ramírez! ¡Viva! ¡Viva Juchari Uinapikua! ¡Viva! ¡Zapata vive! ¡La lucha sigue! ¡Zapata vive y vive! ¡La lucha sigue y sigue! ¡El pueblo unido jamás será vencido! ¡El pueblo unido jamás será vencido! ¡Gobierno asesino que matas campesinos! ¡Gobierno asesino que matas campesinos! Por un gobierno obrero, campesino y popular. ¿Se sienten ya cansados? ¡No! ¡Justicia sí, justicia sí, justicia sí, sí, sí! Si Elpidio viviera, con nosotros anduviera. ¡Elpidio vive! ¡La lucha sigue! ¡Elpidio vive y vive! ¡La lucha sigue y sigue! ¡Elpidio, camarada, seguimos en tu lucha! ¡Elpidio, camarada, seguimos en tu lucha! ¡Gobierno asesino que matas campesinos! La lucha sigue. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo callado jamás será escuchado. ¡Zapata vive! ¡La lucha sigue y sigue! De la costa a la sierra se lucha por la tierra. De la costa a la sierra se lucha por la tierra. Elpidio, camarada, seguimos en tu lucha. Elpidio, camarada, seguimos en tu lucha. Gobierno asesino que matas campesinos. Gobierno asesino que matas campesinos. Elpidio vive, la lucha sigue. Elpidio vive, la lucha sigue. ¡Elpidio vive, vive! ¡La lucha sigue, sigue! ¡Elpidio vive! La lucha sigue, sigue. Cueste lo que cueste. Campesinos. ¡Viva! ¡Gobierno asesino que matas campesinos! ¡Michoacán no es cuartel! ¡Ejército de él! ¡Michoacán no es cuartel, fuera ejército de él! Si Elpidio viviera, con nosotros anduviera. Si Elpidio viviera, con nosotros anduviera. El pueblo unido jamás será vencido. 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 Imani tsaka compañero ixu. Síksïni ísï arhipiringa, eskichi no turhisï eratapiringa ma minuto de silencio, sino ma minuto pasajkukuani, jimboka tumina no ískuska kaeri, sino por echericha defenderiani. Ísïksïni arhipiringa compañero, pasajkukuni ma minuto. ¡Viva Antonio Yepes! ¡Viva! ¡Viva Alejandro Yepes! ¡Viva! ¡Viva juchari uinhapekua! ¡Viva! ¡Viva la comunidad indígena de Santa Fe de la Laguna! ¡Viva! Ima tiempo, 1979, eski jurhitekua, jucha nóteru ambusïampka sési jámani ixu libre. Uarhi k'ératicha ka achi k'ératicha, cha miáxaka eskajtsïni na kámasïampka ixu kirogecha. Miásïngajtsï eskajtsïni na uékani violariani juchari uárhichani, juchari mámechani tsïmiku turhisïcha. 17 de noviembre, cháchechani ixu jaka cha miásïnga eskajtsï ixu jupiapka uésïchani, ka chánksï juátarhu niraspti, ka cháni jiniani Chupikuarhu niraspti. Iámendu pueblo organizado parachi uésï juáani, nájkiruka ima tiempo comisariado atarakuantauani pásï, pero jucha jatsispka derecho parachi juáani tsïma uésïchani. Íjtsïni arhisïa maestro Elpidio, iásï jucha libre jámasïnga ka a gusto jámasïnga. Jo pero eka jucha no úri organizarikorhentaska, ekachi no úri nirikorheska, turhisïcha inchakuntaati. Ramírez, tsïma más ríkueka ixu, ka Medina, tsïma uékasïnti ixu echeri p'irani. Mientras jucha dividi jauaka, uátijtsïni euani echeri, pero ekachi ísï organizado jarhaska, nójtsïni úati euani juchari echeri. Ka para miántani Elpidioni ka tsïmi uarhikani, no es nada más de uandani, es de úni, de kuájpeani echerichani, eskachi iásï jauaka ixu iámendueni. Xánkuksïni ísï arhia compañeroecha ka Diósï méiamueka. Eski jurhitekua, a las 9 de la mañana, ekiksï niárapka, no, ka ma tángorhentani turhisï. Por nójtsïni niáretani no, no, eska jucha animalecha apakuapiringa jini juchari ireta jimbo. Niárasti ma k'uikirheni, tata Ricardo Dímasïni, eki ma uénapi kuárhukuani jiniani San Miguel Ofrenda, eki ma niárani ma kabayeru, eki ma karhikorheni José Luis Villalobosï, inteni niárapka mencionarini. Entonces, jima uénaspti jimani, atani, jima uénakorhespti, ka ísï jukunguani, ísï jukunguani, ka jimenksïni místueni tsaka, jima itsarasti néskirini Juanirani ma tsakapu. Uarhispti jima ya, Gilberto Bautista, ka ixuksï atakuni, sïturhi. Ka jimini niásti arhisï, ka jimi uénani, ekiksï maestruni p'achamukupka eska inteni uandaka, ka jimini xurhajku uésïcha, katsïtakuarhu mórhumparani jini. Ka jimini, jimini ch'arani jucha ma turhisïni jinguni jupiterani, para no iáni ka eska ma pántaapka, ekini eraparhaka, jiniani kurhani jala uérhukuni tsïma, sési k'uiriksï ma ka ármasïcha juáua. Ka nájkiru ekichi uépiringa kuájpeani ka nóchi ambe kángorhenimanga jimbo respondereapiringa, defensecha jiniani jarhani tanimu k'uiripu mórhekua. Entonces, ima ixu ma kuarhatseni, ka máteru arhixu kuarhatseni, ka jít'uni no exekorheni uiriani, jimbokaksï animalecha jarhaska, jít'uni jima kuarhatseni, ekini jima eranguka. Eki ima natakua néskiri, ma Tsirondarhu anapuepka, ma jucha no tembuchakorheka. Nóteru miásïnga ima nómbreni. José Mendoza. José Mendoza. Ka ima jima arhini eska no tarhatapiringa ármasïni, enkaksï ima áchecha uaxarhandeni. Ka ima jima anguni tinguikuatseni, eka ima néskiri pasarintani, ka imanguksï ima atani, ka ima jurarkuni ármasï. Eka ima José Mendoza k'arhantapka para imani k'uanirani, ka ima jima arhisti eska no atapiringa, jima favori kurhakuni, ka ima xántku ísï arhani tinguinteni para imani jurhitakuni, eka ima k'uanirakua máteru máuseri horrible jimbo, ka ménga ima José Mendoza jiniani mórhera sérkarhu, ekini exeka maestru Elpidio k'arhantani. Ka imasï k'uanirapka ixuenharhi jima frente, ka jimasïksï kuájkuka ekijtsïni arhini jauantechakua amboakua uiriani, pero ásame uiriani para jini, ixuenkutsïsï mórhentaaka ka kuarhatsentaaka, para ekiksï nóts'ïni ma terujkuaksï imaka jiniani k'uanikuni jaka, jimbochisï jiniani mórhentapka uánekua. Ka jimajkuchi ménderu sérkarhu apoktakuni. Entonces imajtsïni arhini maestro Elpidio: Niáia, ia tsíjtakuarha, ji tapuauakia tsïmaka jiniani jaka, nóteruksï ambe úatia, ekiksï ima máuserini kurhanguka charhani, ekiksï nóteru charharapka tsïma. Jimbosïni iásï ísï arhijka: Kono, ji kánekua jukaparhakue, iámu uánekua achecha k'amara, maestro Elpidio k'amara, ima valor jukantapka parajtsïni defenderiani juchari echerichani. Ka ísï uandasïndi eska ísï k'uiripenhantaaka. Ia tsïmika nirani jaka, tsïka urhepani jaka, paraksï gobiernuni uandantskorhekuni sángani ambe, paraksï juchari echerichani siempre defenderiani, para jucharichani nóteru inchaakuani málu k'uirikuecha. Ka tsïmeti niárati k'amarani ka k'uiripentani sapirhaticha. Jimbosïni ísï arhijka eskichi ísï siempre neánguani jauaka, día con día, o por lo menos año al año, parakichi no jurajkuauaka tsïmini. Tsïmi iásï k'éri ambe, nájkiru ekaksï ásteru jaka ixu parhakpeni, nájkiru eka Tata Diósï p'íkuantaaka. Pero tsïmi iásï ísïsï jati, como generalechani na miántaaka, Lázaro Cárdenasïni, Emiliano Zapatani, imaksï niárapka kóndeantani pobreni, k'uiripuni pobreni, imaka nónani jatsikorheampka para echerichani júkskani. Ka tsïmi ísï niárasti tsípekua tsïtani, parakichi májku úkorhentaaka iámenduecha, parakichi echerini ambuakua niárani ánchetani, parakichi ambuakua uáchechani t'ireraani. Jucha exexaka sángani ambe, eska nóteru andangutsïnga iásï juchari ánchekorheta imankats'ï jájkini uékuni jaka, ka nándikichi inde marhuachiaka siempre tsíti, engajtsï ixu p'ikuatani jaka juchari echerichani jimbo. Ka sési jarhasti tsïmika iámenduecha niuaka ánchekorheni, tsïmika no xépeaka, tsïmika niuaka paraksï sapirhatichani t'ireraani. Ka no solamente sapirhatichani, hasta abuelituechani, abuelitechani tsïmaka nóteru ambuaka xanharani paraksï kámpurhu ísï jámani ka jimini jurajkuaka. Mándani chúriksï tángorhesï. O chatiperaspti, juchenuechani ipiri ma p'imani parachi jima tángorheni, parats'ï uandantskorheni. Ari jásï engachi iásï asti ixuesï jámeri jaka. Ka ísï máts'ïni ísï arhisïampti maestro Elpidio: Arhintsïni, náts'ï sáni eranguerasïnti cha pa cha ambuni turhisïcha uéatantaani. Porque ya de veras nóteru sési jándexatia, akua jarhapti, mándani játki k'ératicha ono, kandeksï tsïmi néskiricha, Gasparicha, nirampka jini Santa Fe, kauaiu jatarini, ka iámendu k'uiripuni chérasïampti, ka iámendu inchaakunhantasïampti, porque tsïmanga chérheani. Ka tsïmina uantani compañerocha iámendu ambe ísï, nóteru ambusïampti imanga arhikua ono, sáni ixuesï uanateni ísï, uárhi, jurhiaskakorheni, parecheri juákorheni, eskichi iásï na jáma, nóteru líbrespti, jimbo jiák'ani turhisï jámasïampti, eska na k'amatakua no chérani, uárhichani sési járhapti, ka, bueno, iámendu uárhichani, náuekua jásï chérasïampti, jimbosï nóteru ambuampti jámani. Sáni uéaskakorheni. Entonces jucha durariska jima 3 meses o 4 meses, ka méra como día 17, pero 16 jimbochi jucha oficio jua. Sángani ambe uandantskorheni, tiene que turhisï chuakuntaaka, y como dé lugar, jucha tuarhiaka, tsïma tuarhiata. Bueno, imant'u úasï ma oficio. Primero pákuani oficio ánkuechani, para comisión, para por barrio, ocho barrio. Ka luego después ánkuechani arhiaspti, jiák'ani defensateru jarhaspti, ma nóksï salario iámendu, nóksï uékani jankuni participarini, imani kupiani jaka tata Federico, imani Paulu arhikua néskiri ya. Tata Faustín, pe ma tanimu k'uiripu tsïmantsï, tata no, ya, iuaka. Bueno, ekakuaska poquito ya. Ka luego siguiente, ménderu chúrekua tángorhent'ani. Imats'ïni ísï arhini Elpidio, ambe úskia náts'ïni arhispti, pero iásï kó tánguauaka uárhitechani. Ambe tánkorhani, ka mándani chúra. Ka eankuaskechani, eska jucha niásïni ya, animani jándu ipani para kampantskantaani. Enka jucha niántapkia iretarhuechani, juchani kásï jápi como siete, ocho k'uiripu, ka niántantia ka eankuantia. Ya, chúa ya, auanitia para día 17 para chankuni animaluni. Juáni, para kásï petaani potreruechani, imani ya nani uékini, ka jucha úauaka. Nómeni jucheti familia uérani. Ka enkachi tánkorhent'apkia, imasï nanaka nári familiatecha ka tsïma iámentu kompañeruechani tsïma tánkorheni, iámentuksï uantani ísï uéraati, no ma ima no uérapi, kuchani niárapka eánkuani ya. Solo pauantemakua como ya 17eri xúpti jimpo ya. Ka siempre ima Alejandro Yépez pero jimopkia, ya jórhepkia ka íchka jimopki. Pero pues ya para jurhani ya. Ka imarini méra jima Diósï jurhimpitekerini arhikia Alejandro, niáxakachi don Tonio ya, pero íni nénani junkuaka, nénani pakara ya. Xánku ya jurhaska ya. Ka méra jimini kakot'u niáni jaka, uánekua niáni jatekini enka néski, nótki jiák'ani uánekua turhisï kámasïni prenda. Imanka arhi néski Nacho Vargas jimini albamu jatikua. Jimini jámaxapti turhisï ankuni. Uarhotani imanka arhini kánka albamu p'ikurakua jimpo. Ka sénti jurhani ya, ka ima néski imanka arhi ka máteru tsïta jila, ima anhats'ïkusti sérkarhu. Ka tsïma t'uíni ixuani k'uanirani jarhani ya. Ka ji arhisïnkia, antinhatasï jiárini kétsentaaka, imani uékani para k'arhantani p'itolpeni ka ima turhisï jatatseraati. Jiárini no ixuani anku ya junkua ya, sési jempocheni sési pa jini jurhani ya. Ka méni ixuacheti ka sposï ankupkia ka méni tsïmats'ï chúntanku k'uanirani ya. Eka tsïma ixu aporhats'ïkorhant'apkia néskiri ya. Imachka néski Alejandro Yépez, ka máteru néski ima ya, tata Tonio, tata Antonio Yépez ya. Jiák'ani tsïnta jupiti komprasani ya, pari jini anisï ya, ka ima néski maestru Elpidio jini ala ya. Ka uanta no, nóchi ampe úakia, acherantsïni niásïnti ya, inte juka kompari pari jini ya. Koro koro, jina pari ixu k'arhantani ima mauseri jina para jini ampantani ya. Ka ima Elpidio arhikia intera k'uanikucherenati, inte k'uanikusti ya, jiák'ani ma uénati, ka tsïma loka auni jini antatsïkpani ankuni. Ka inte kompari arhini jaka jiák'antsïnisï arhikia. Iéia inteni ya, pero nótki uaki ixu anisï ichapakorhekua, jimini sérkarhu ankueri ichapakorhekua jimini ya. Jimposïni ísï míani jaka nájki ima uitsintekue, ka jámaxakateru, ka nóts'ï jurajkuaka, ka ísï uéjkestichi ísï májku úkorhent'aaka, ísï erankuerasïnka, na uantapirini ima kompari ne, kompañeru Elpidio eki japirinkateru, ka ítsïni exeni jarhani eska Iklamenchani táchanisï jámani jarhaaka, ísï pensarini eska ima no uépirinka, ka ite jásï, ima uékasïnti eska májku úkorhent'apiri. Pero iásï kánekua sési jáxeska, kánekua sési kórhokasï iámentuecha, ísï juka iámentuecha era májku úkorhent'ani, ka ísïchisï ampuaka echerichani kuájpeani. Pero eka jucha táchanisï jámaska, nótki méni ampuaka, ka turhisï imani tsípeni, mejoristi táchanisï jámaaka para tsïma ampu siempre inchakuntani. Ka i no k'amarhupini, kapasï erantkutani niánkuni, pero xáni ísï arhisïnka, Diósï meiamu, compañeros.